Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Җахнәҗин Светлана. Москва балһсна ВДНХ-д үкр сарин 4-әс авн 12 күртл «Әрәсә» нерәдлтә нарт-делкән һәәхүл-форумд Хальмг Таңһч белдврән эклҗәнә. Хальмгин Толһач мана һәәхүлин концепцла Әрәсән Президентин администрацин һардачин дарук Сергей Кириенког таньлдулв. Мана стенд хәләҗ, Хальмгин тууҗин болн сойлын олн зүсн бәәдл, таңһчин арһ болн иргч медҗ болхмн. Һол күслнь — мана таңһчиг цуг орн-нутгт медүллһн. «Әрәсә» нерәдлтә һәәхүл-форум тууҗд орхд иткҗәнәв гиҗ региона толһач Бату Хасиков темдглв. Хальмг Таңһчин Олна Хуралын суңһврт орлцх хәләһәчнрин төлә 13 сурһулин семинар давв. Хальмг Таңһчин Олна палатас орлцх хәләһәчнр суңһврин йовудыг шинҗлхмн. Давсн долан хонгин эргцд Олна штабин тренер-багшнр хәләһәчнрин сурһулин тавн семинармуд давулв. Энүнә хойрнь Элстд балһснд, һурвнь таңһчин райодар давв. Городовиковск района бәәрн күн бийән банкин көдләчнр гиҗ заасн әмтнд 1 сай үлү арслң мөңг илгәв. Хальмгин полиц мек кедг улс ямаран кевәр күүнлә күүндҗ, ухан-седкл авлдг эв-арһсин тускар цәәлһҗәнә. Саглгч үүлдвр давулв чигн, иргнмүд оньган гееҗ, эврә хоршасн мөңгән өгнә. Зөв харлһна органмудын көдләчнр дәкәд нег иргнмүдиг саг бәәтн гиҗ зәңглҗәнә. Мана чирә тодлтн. «Ергенинскин зургин тууҗ» төсв цуг Әрәсән «Чееҗәрн баһ» төсвин марһанд диилҗ, көдлмшән давулҗана. 2022-гч җилд 1055 эрлһәс Хальмг Таңһч 70 дииләчнрин тоод орҗ, грант шүүҗ авв. Эн тууҗ 2019-гч җилд Ергенин школын багшд тууҗиг зургудт хадһлх седкләс авн эклсн гиҗ марһана дииләч Инна Бургуева келнә. Грантын мөңгәр зургудын оцифровк кедг оборудовань хулдҗ авгдсмн. Көдлмшин йовудт 3000 шаху зургуд, 300 пост орулгдсмн. Ахр цагин кемд төсв социальн сетьд кесг миңһ дәкҗ поселкин әмтн, Әрәсәд болн һазадын ордудт бәәх поселксин улс хәләҗ, нег-негнләһән хувалцҗ, ухан-тоолвран үлдәсмн. Хуучн зургуд — өрк-бүлин хәәртә зөөр. Өрк-бүл болһн энүг үй-үйәс хадһлҗ, нег-негндән өгнә. Төсвин йовудт Ергенинск поселкин дәәнә өмнк болн дәәнә хөөтк цагин 100 һар улсин туск зәңг сергәгдв. 50 цаһан мөңгн волонтермуд зургуд хадһллһна, селәнә бәәрн әмтнә өрк-бүлин архивин оцифровк кех, хураҗ авсн материалмуд белдх көдлмш давулв. Поселкин тууҗар тавн викторин, тавн квест давулгдв. Поселкин әмтлә сурһульчнр харһлтс давв. 2023-гч җилин эклцәс авн Хальмгин цусна цутхлң 5000 һар шинҗлт кев. Лабораторин шинҗлтин ашар гемиг чик медҗ, сән эмнлһ кегдг. Эн цусна биохим, коагулограмм, негдсн шинҗлт, ВИЧ, гепатит, темб болн нань чигн җаңгин шинҗлт. Эн көдлмшин дөңгәр региона әмтн эврә эрүл-мендән ясрулв. Хальмг Таңһчар үүлддг Росгвардин заллт җилин түрүн өрәлин аш диглв. Цутхлңгин то-дигәр 8,5 миңһн иргнмүдин зер-зевин эздүдин лицензионн зөвин көдлмш бүрткҗәнә. Эдлврт 15000 үлү то зер-зев бәәнә. Лицензин зөвин көдлмшин цутхлңгин зәңглсәр, эдлх зөв цааранднь давулхин төлә заасн цаг чилхәс сар өмн подразделеньд ирх кергтә. Ик-Буурла районд таңһчин Госавтоинспекцин көдләчнр зуралсн рейд давулв. Иим көдлмш цуг Әрәсән регионмудар амрлһна өдрмүд болһнд давулгдна. Нурһлҗ хаалһин участкт полицейск экипажмуд зогсҗ, давҗ йовх машидыг цуһараһинь зогсана. Керг-үүлдвр хаалһин зокал җолачнр күцәтхә гисн күцл тәвнә. Нурһлҗ согтуһар маши залҗ йовсн җолачнр, әәмшг уга зокал эвдсн, бүс эс бүслсн болн бичкдүдиг бүслдг сандл уга йовх йовдл харһна. Эн сарин эклцәс авн таңһчин хаалһар 12 аюлта йовдл темдглгдв. Эн учрар регионд ик өргн рейдин керг-үүлдврмүд давулгдна. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.